Le mejen paalalo'oba' táan u báab ja'o'ob. Way yano'on tu jump'éel kúuchil ku k'aaba' El Encanto. Jach máan jats'uts. Ya'ab máak ku báabi'. Ya'ab máako'ob ku báab ja'o'ob. Jats'uts u boonil ja'ob. Le chan paalal jach ki'imak u yóol. Hasta acá se escucha. Otra vez. Oye, tú ya vas a El Encanto ku k'aaba'. Traes niño. Bix a wilike'ex, jach máan jats'uts, a'abet a taal a xíimbalte'ex. Ti'al a máans u súutukil a ki'imakil a wóol. Jach ki'imak u yóolo'ob tu báaxal ja'o'ob. Kin túuxtik te'ex jump'éel ki'imak óolal, tu jeel k'iin ta watale'ex. Ts'íibtaba' ti' YouTube. Tsaypach ten ti' Twitter yéetel Facebook. Amigos, si usan este video, ya sea que lo descarguen, favor de no modificarla para conservar el derecho de autor. Jach níib óol, muchas gracias.